Awˬ lawn peuˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha ve awˬ bon pa taw, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve, G'uiˬsha bon chiˇ mvuh tuˬ ceh tiˉ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ shiˉ ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ shaˉ k'awꞈ piˇ daꞈ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ g'aw ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 9, ka naˆ ehˉ 23. Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 9, ka naˆ ehˉ 23. Chi hk'oˆ kaꞈ, yawˇ hui hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ k'oˆ piˇ ve, Chaw teˇ g'aˇ g'aˇ ngaˬ hk'aˇ suh laˬ gaˇ ve k'o, a shu yawˇ ve a loˍ htaꞈ baˬ taˉ leh, teˇ nyi le le a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oꞈ. Awˬ lawn lonˉ ngaˬ hui aˬ htoꞈ ma htaꞈ awˬ g'aˇ yuˬ gaˇ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui g'a toˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw, ngaˬ hui g'a toˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw, chi ve htaꞈ caˉ laˬ leh awˬ hk'a leh ngaˬ hui awˬ lawn ehˉ shehˆ ma htaꞈ teˇ geh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, saˍ laꞈ lonˉ te g'a cawˬ ve yoˬ. Yawˇ chi awˬ hk'a leh Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ moˍ awˬ hk'aw lo Liꞈ hpu maˍ tuˬ awˬ pon yawˇ gaˬ-e ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ ha lehˬ jaˇ leh, saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ laꞈ k'awꞈ caˇ piˇ ve yoˬ. Saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ tawˇ yaw piˇ ve yoˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ceˇ caoˬ yaˇ teˇ g'aˇ hawˉ hk'aˆ paˍ naˉ ne le, yawˇ chi saˍ laꞈ lonˉ htaꞈ maˍ k'oˆ piˇ le k'o k'o, Saˍ laꞈ lonˉ-oˬ, ngaˬ lehˬ G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ te mehˍ, oˇ hk'e k'oˆ piˇ ve ceˇ. Tawˇ chi htaꞈ saˍ laꞈ lonˉ chi yawˇ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ ha lehˬ jaˇ naˉ ne le. Oˇ, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ te ve Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve pa taw leh yawˇ awˬ g'aˇ g'a jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, chi ve hpaˇ chi yawˇ caˉ leh aˬ ma k'awꞈ k'oˆ le k'o k'o, yaꞈ hk'aˇ saˍ laꞈ lonˉ-aˬ, ngaˬ a loˍ cawˇ ve ngaˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ te ve yoˬ, oˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ hk'aˬ hk'e a shaꞈ g'a teꞈ tuˬ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hui dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ le. G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui maˇ te. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui g'a te tuˬ ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'aꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ dawˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ te gaˇ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ ceh tiˉ ngaˬ hui te tuˬ awˬ pon maˇ heˆ. Oˇ ve htaꞈ pa taw ngaˬ hui teˇ geh ngaˬ hui g'a toˇ cawˇ ve yaꞈ k'aw awˬ lawn htaꞈ shehˆ ma teˇ geh awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ lawn peu teˇ maˬ ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, aˬ htoꞈ ma ve yaꞈ k'aw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 26, Maꞈhtehˍ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 26, ka naˆ ehˉ 36 te leh 46 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve, Geˍseˍmaˍniˆ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a toˇ tuˬ ve awˬ lawn peu ve yaꞈ k'aw lehˬ, Geˍseˍmaˍniˆ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Geˍseˍmaˍniˆ tehꞈ k'oˆ ve awˬ meh chi teˇ maˬ ve tcuhˉ kuiˬ htaꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve law le tehꞈ k'oˆ k'o, shaˍ chu nyiˉ kuiˬ tehꞈ tcuhˉ kuiˬ cawˬ ve yoˬ ce. Shaˍ chu nyiˉ kuiˬ awˬ lawn k'o, awˬ hk'a leh ngaˬ hui shaˍ chu k'oˆ ve chi awˬ hk'aˬ teˇ hk'aˇ lo tawˆ la le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍlonˍ cehˬ awˬ hk'aw lo nawꞈ taˍ ve shaˍlonˍ shiˍ awˬ hk'aw lo tawˆ la ve yoˬ. Hk'e k'o, shaˍlonˍ shiˍ chi ve htaꞈ shaˉ leh shaˍlonˍ shiˍ chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ nyiˉ cehˬ nyiˉ yeꞈ ve teˇ yanˇ htaˇ, shaˍ chu teˇ hpaˍ chi awˬ maˇ maˇ tawˆ la ve yoˬ ce. Hk'e k'o, Geˍseˍmaˍniˆ hko chi ve teˇ maˬ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma teˇ hpaˍ g'a tawˆ la taˍ ve le k'oˆ ve chi ve htaꞈ ngaˬ hui caˉ leh k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, shu chiˇ aꞈ piˇ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ yanˇ neˇ jaˇ ve teˇ haˉ htaˇ, yawˇ lehˬ Geˍseˍmaˍniˆ hko awˬ hk'aw lo k'ai ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Geˍseˍmaˍniˆ hko awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ kaꞈ shiˍ chi leh yawˇ k'ai ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e te le tehꞈ k'oˆ k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ, nyi ma nyiˇ jaˇ ve awˬ hk'aw lo ce, yawˇ ve mehˆ hpfuhˇ htaꞈ miˬ chaˇ hk'oˆ lo boˆ taˍ leh yawˇ G'uiˬsha geh lo bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ ve hk'aˬ hk'e k'oˆ lawˬ le k'oˆ ve chi ve htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, Ngaˬ pa-oˬ, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai hpehꞈ ve k'o, ponˬ k'ai tcuh laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ, nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ chi hk'e k'oˆ leh bon lawˬ ve yoˬ. Bon lawˬ hkawˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ hk'a gaˬ lawˬ taˍ le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'a leh shehˆ pawˆ hk'a gaˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon lawˬ hkawˇ chi ve htaꞈ lawˬ taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh yawˇ nyi ma nyiˇ jaˇ, nyi ma shoꞈ shaꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, yawˇ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo yawˇ htaꞈ htaꞈ pehˍ laˇ tuˬ ve, tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ yawˇ g'a hkanˍ tuˬ ve awˬ naˍ riꞈ ceh tiˉ cawˬ, awˬ yanˇ ceh tiˉ cawˬ ve yoˬ. awˬ yanˇ chaw ngeh jaˇ peuˬ ve yoˬ. Yawˇ htaꞈ shu ca hpehꞈ la tuˬ ve hk'e ve htaꞈ pa taw, yawˇ ve nyi ma awˬ hk'aw lo shoꞈ shaꞈ jaˇ, nyi ma nyiˉ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, yawˇ G'uiˬsha geh lo yawˇ bon lawˬ ve yoˬ. Hpehꞈ bawˬ tuˬ cawˬ jaˇ ve kawˆ chi ve teˇ maˬ htaꞈ ngaˬ ponˬ k'ai gaˇ jaˇ ce, ngaˬ ponˬ k'ai gaˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ ce, ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ laˇ mehˍ. G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ chi ve teˇ maˬ htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ henˇ tuˬ cawˬ jaˇ ve bon lawˬ hkawˇ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ pawˆ maˇ chaweh, G'uiˬsha-oˬ, ngaˬ htaꞈ chi hk'e te laˇ-oˆ, oˇ hk'e te laˇ-oˆ k'oˆ leh ngaˬ hui chaw G'uiˬsha geh lo chi hk'e te leh lawˬ puiˉ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ceh tiˉ G'uiˬsha geh lo ngaˬ hui lawˬ puiˉ ve yoˬ. Hk'e k'o Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ g'aꞈ nyi teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hpehꞈ gaˇ ve teˇ k'o chi hk'e yoˬ, yaꞈ hk'aˇ ngaˬ ve a loˍ taˇ hpehꞈ laˇ tehꞈ k'oˆ ve. Oˇ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ ngaˬ hui heuˆ gaˇ ve, ngaˬ hui hpehꞈ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ G'uiˬsha geh lo lawˬ ve hk'e le, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve a loˍ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ. G'uiˬsha nawˬ te tcuh laˇ gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui ve nyi ma htaꞈ nehˉ leh taˍ leh awˬ hk'a leh bon lawˬ puiˉ tuˬ chi ve teˇ maˬ htawˇ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ maˍ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ ca nyi nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ chaw zuhꞈ mvuhˇ k'a chehˇ lawˬ k'oˆ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bon maˇ lawˬ. Chi htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a ma k'oˆ piˇ le k'o, beˬ ve lawˇ ve htaꞈ g'a ponˬ tuˬ awˬ pon bon lawˬ leh shaw taˍ ce. Awˬ lawn k'o awˬ hk'a leh, ngaˬ hui chaw daꞈ ve kanˉ htaꞈ te gaˇ ve htawˇ kaꞈ, awˬ suhˍ awˬ shaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ g'aˇ nuˇ puiˉ ve yoˬ mehˍ. Oˇ ve htaꞈ pa taw bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a dehꞈ shaw tehꞈ k'oˆ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ awˬ g'aˇ piˇ taˍ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nyi ma awˬ tawˍ hk'a gaˬ G'uiˬsha geh lo yawˇ bon lawˬ taˍ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo yawˇ g'a tawˍ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ tawˍ daꞈ k'ai taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ g'a shiˍ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve htaꞈ pa taw leh awˬ lawn peuˬ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw lehˬ, Keˍseˍmaˍniˆ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Keˍseˍmaˍniˆ yaꞈ k'aw chi ve k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ gaˇ ve le? Beˬ ve lawˇ ve, nyi ma nyiˉ tuˬ ve, nyi ma shoꞈ shaꞈ ve awˬ ceuˬ laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ htaꞈ ngaˬ hui g'a hpuˇ tuˬ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui g'a hpuˇ taˍ-oˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo kaꞈ ngaˬ hui g'a k'awꞈ hpuˇ daꞈ tuˬ sheˍ ve htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le lehˬ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo shaw chehˇ taˍ ve, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ yuˬ chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, naˍ baꞈ teˇ ngaˬ hui awˬ g'aˇ yuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ maˬ teˇ maˬ yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a k'awꞈ toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw chi awˬ hk'a leh aˬ htoꞈ ma yaꞈ k'aw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Kaˍraˍniˍ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Kaˍraˍniˍ yaꞈ k'aw chi ve htaꞈ k'awꞈ g'aꞈ nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 27, kaˇ naˉ ehˉ 32 te leh 66, Maꞈhtehˍ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 27, kaˇ naˉ ehˉ 32 te leh 66 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Kaˍraˍniˍ yaꞈ k'aw k'oˆ ve chi aˬ htoꞈ ma htaꞈ k'oˆ ve le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, haˍ ve g'awˇ ve tuꞈ ve hkanˍ ve yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Aˉ chuˇ hk'aw taˍ ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'oˆ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ, nawˬ ve venˇbaˆ ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw leh, hehnˇ jaˇ ve hawˇ jaˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh awˬ hk'e leh, Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ tehꞈ k'oˆ ve, uˉ koˆ tehꞈ kaꞈ k'oˆ taˍ ve Kaˍraˍniˍ awˬ ti awˬ hk'aw lo, Gawˇlaˆ Gawˇtaˆ awˬ ti awˬ hk'aw lo, laꞈ ka hk'oˆ lo ngaˬ hui ve venˇbaˆ awˬ pon htaꞈ pehˍ piˇ ve htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a hkanˍ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi hk'e g'a hkanˍ ve lehˬ, yawˇ ve venˇbaˆ awˬ pon maˇ heˆ. Yawˇ te yaꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ pa taw leh maˇ heˆ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ, ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve htaꞈ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ awˬ hpfuhˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui ve co ha hk'a peu-eˬ htaꞈ yawˇ htaiˍ hk'awꞈ la taˍ ve yoˬ. Uiˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ lonˉ maˬ chi teˇ maˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui chaw yaˇ awˬ pon te laˇ taˍ ve chi ve lehˬ, awˬ hpfuhˇ taˆ cheˆ maˇ g'a ve awˬ ceuˬ teˇ maˬ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ suhˍ g'a shonˇ la g'a sheˆ taˍ ve ngaˬ hui awˬ pon, yawˇ ve oˉ k'oˍ awˬ hk'aw lo aˉ chuˇ uˉ tcuhˍ hk'awꞈ leh awˬ hk'a leh, hk'aˬ hk'e cawˬ cawˬ g'a naˬ jaˇ taˍ ve le. Nyi kuˇ htaꞈ kaꞈ geh juˆ yaꞈ g'a hkanˍ taˍ ve, yaꞈ nyi laꞈ ka hk'oˆ lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ, ngaˬ hui chaw yaˇ g'a yaꞈ taw tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkanˍ yuˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ g'a naˬ taˍ peuˬ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ awˬ to g'a heuˬ jaˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi ve lehˬ ngaˬ ve venˇbaˆ htaꞈ pa taw le yoˬ. Oˇ ve htaꞈ pa taw Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ a ma k'oˆ le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ sheh g'aw k'ai taˍ peuˬ ve Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 9, ka naˆ ehˉ 23 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ nyi nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ kuˬ la chehˇ taˍ ve yoˬ. Ngaˬ hk'aˇ suh laˬ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hk'aˇ suh laˬ ve chaw teˇ hpaˍ lehˬ, laꞈ feu laꞈ jaˬ te leh maˇ g'a laˇ. Hk'aˬ hk'e te leh g'a laˬ tuˬ ve le? A shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh ngaˬ hk'aˇ suh laˬ-oˬ tehꞈ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ kuˬ laˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui g'a taˆ tuˬ ve laꞈ ka, laꞈ ka chi ve htaꞈ taˆ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui Kaˍraˍneˍ yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui g'a k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui g'a taˆ tuˬ ve ngaˬ hui ve laꞈ ka lehˬ, aˬ htoꞈ ma laꞈ ka le? A shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ ve awˬ ceuˬ chi ve htaꞈ chiˇ baˬ ve, yuˬ baˬ ve tehꞈ k'oˆ ve laꞈ ka teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, a shu yawˇ te gaˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ yuˬ baˬ taˍ leh, ngaˬ hui Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ chiˇ nyi taˍ ve awˬ hk'aw lo, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'awꞈ nawˉ lo ceh tiˉ ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo juˇ k'ai ve yaꞈ k'aw teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon Kaˍraˍneˍ yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai taˍ peuˬ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh lo a shu yawˇ ve laꞈ ka htaꞈ taˆ leh Kaˍraˍneˍ yaꞈ k'aw htaꞈ k'ai tuˬ awˬ pon nyiˇ ma teˇ ma ngaˬ hui teˇ geh awˬ g'aˇ yuˬ ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ shehˆ ma teˇ ma awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a k'awꞈ k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw leh, ngaˬ hui g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw leh, aˬ htoꞈ ma ve yaꞈ k'aw le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, Eˇmawꞈ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ le. Eˇmawꞈ yaꞈ k'aw hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e k'o, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˆ uiˍ 24, ka naˆ ehˉ 13 te leh 35 awˬ hk'aw lo ngaˬ hui g'a mawˬ hpehꞈ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh peuˬ hk'awꞈ nawˉ, shehˆ nyi teˇ nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ k'awꞈ teꞈ tu laˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ k'awꞈ teꞈ tu laˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Eˇmawꞈ hk'aˆ awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'ai ve yoˬ. Eˇmawꞈ hk'aˆ awˬ hk'aw lo k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ awˬ chawˇ te daꞈ ve awˬ hk'aw lo Eˇmawꞈ hk'aˆ lo k'ai ve yoˬ. Eˇmawꞈ hk'aˆ awˬ hk'aw lo gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ lo caˇ leh k'awꞈ k'ai tehꞈ te ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw nyiˇ g'aˇ oˇ ve chaw, yaꞈ puiˉ haˉ mvuhˇ hpeuꞈ-oˬ, awˬ g'uˇ suhˍ taˇ k'awꞈ k'ai-oˬ, chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ haˉ chaw teˇ hk'aˆ lo ceh haˉ taˆ tehꞈ k'oˆ leh Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ kuˬ piˇ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ caˇ tuˬ caˇ ve yoˬ. Caˇ tuˬ caˇ ve teˇ yanˇ htaˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ bon chiˇ mvuh ve yoˬ. Peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hkaoˍmonˇ chi ve htaꞈ hk'ehꞈ leh, chaw nyiˇ g'aˇ htaꞈ Yeˍsuˆ Hkriꞈ pehˬ caˇ piˇ ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ bon lawˬ peuˬ leh k'awꞈ g'a nyi nyi teˇ yanˇ htaˇ, mehˆ hpaw peuˬ hk'awꞈ nawˉ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ chi awˬ hk'a leh maˇ mawˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ maˇ mawˬ. Oˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yaꞈ sheh chaw nyiˇ g'aˇ chi aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaꞈ k'aw teˇ caˆ ma lonˉ ngaˬ hui tawˇ yaw daꞈ leh laˬ ve chi ve lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ yawˇ hui nehˬ g'a shiˍ la ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ hui nehˬ aˬ ma te le, teˇ pawˆ tiˉ Yeˍruˆsaˍlehnˍ venˇ awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oꞈ e ve yoˬ. Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ g'a mawˬ daꞈ taˍ peuˬ ve awˬ lawn, Yeˍsuˆ Hkriꞈ k'awꞈ teꞈ tu la peuˬ ve awˬ lawn chi ve htaꞈ yawˇ hui lehˬ shaˉ hkiˆ k'awꞈ hkanˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui g'a toˇ tuˬ ve yaꞈ k'aw shehˆ ma teˇ ma, Eˇmawꞈ yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'aˬ hk'e le ve yaꞈ k'aw htaꞈ k'oˆ ve law le tehꞈ k'oˆ k'o hk'a leh, shaˉ hkiˆ hkanˍ ve k'oˆ ve teˇ ma hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi ngaˬ hui ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, teˇ nyi le le ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon loˍ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'a leh, G'uiˬsha awˬ lawn ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ pon htaiˍ hk'awꞈ la taˍ peuˬ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo maˇ k'oˆ, G'uiˬsha haꞈ pehnˇ uiˍ jaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, liꞈ htaꞈ cuˇ leh liꞈ bvuhꞈ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, ngaˬ hui mawꞈ k'aw tawˇ htaꞈ yaw ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, teˇ nyi le le ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ maˍ ve awˬ hk'aw lo shaˉ hkiˆ hkanˍ ve, chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le te k'ai tuˬ awˬ pon loˍ jaˇ ve yoˬ. 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˆ uiˍ ve 10, ka naˆ ehˉ 31 awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, hk'e te leh nawˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te ve maˇ k'oˆ, hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Ngaˬ hui caˇ ve maˇ k'oˆ, dawˬ ve maˇ k'oˆ, aˬ htoꞈ ma teˇ ceuˬ te kaꞈ maˇ k'oˆ, G'uiˬsha awˬ meꞈ awˬ hponˇ tawˆ la tuˬ ngaˬ hui te chehˇ ve law k'o, nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ Eˇmawꞈ yaꞈ k'aw htaꞈ toˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ paˆ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ nawˬ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ toˇ tcuh gaˇ ve yaꞈ k'aw hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui shehˆ ma htaꞈ ceh awˬ g'aˇ yuˬ taˉ peuˬ ve yoˬ. Chi ve awˬ hk'aw lo Geˍseˍmaˍniˆ yaꞈ k'aw, ngaˬ hui Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le le Geˍseˍmaˍniˆ tehꞈ k'oˆ ve yaꞈ k'aw chi ve teˇ ma lehˬ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo hk'a htaˇ kaꞈ shaw chehˇ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ, Eˇmawꞈ yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tcuh piˇ ve tehꞈ k'oˆ ve awˬ ceuˬ. Hk'e k'o awˬ hk'a leh Kaˍraˍneˍ yaꞈ k'aw tehꞈ k'oˆ ve, a shu yawˇ ve nyi ma, a shu yawˇ ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ a loˍ hk'a peu-eˬ htaꞈ baˬ taˉ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ g'aꞈ yuˬ leh, ka tiꞈ yeˬ ve awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ ve k'oˆ ve, yaꞈ k'aw chi ve teˇ hpaˍ htaꞈ to tuˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ taˉ peuˬ ve htaꞈ pa taw, nawˬ ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le kaꞈ a shaꞈ teꞈ k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ taˉ peuˬ ve hk'e, co caˇ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'uˇ suhˍ teˇ geh k'awꞈ toˇ k'ai g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ meh. Teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo G'uiˬsha awˬ bon naꞈ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le g'a hpuˇ g'a mawˬ ve, tawˍ ve tsuhˇ ve, beˬ ve lawˇ ve, nyi ma nyiˉ ve, nyi ma shuˍ shaꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ tawˇ daꞈ hkanˍ g'aˇ ve awˬ g'aˇ hk'a biˇ cawˬ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha piˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ nawˬ hui teˇ g'aˇ le le g'a leh awˬ hk'a leh, awˬ g'uˇ suhˍ hk'aw lo ha lehˬ ha k'a toˇ k'ai g'a ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ piˇ-oˆ. Teˇ geh bon lawˬ shaˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve ngaˬ hui ve peuˬ kuiˬ g'a va kuiˬ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha nawˬ lehˬ haꞈ pehˇ uiˍ jaˇ ve awˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve yoˬ. Nawˬ ngaˬ hui htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve venˇbaˆ awˬ pon, laꞈ ka hk'oˆ lo hkanˍ suh tcuh leh ngaˬ hui htaꞈ co ha htaiˍ hk'awꞈ ve awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ piˇ laˇ taˉ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi hk'a gaˬ daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu htaꞈ ngaˬ hui geh lo peu laˇ leh, yaꞈ k'aw shiˍ maˍ sheh maˍ tcuh laˇ chehˇ ve pa taw leh htawˇ kaꞈ, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˇ ve yoˬ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, chi ve teˇ shiˉ awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ, ngaˬ hui teˇ hpaˍ Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˉ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ awˬ shaˉ g'a piˇ daꞈ k'ai taˉ peuˬ ve yoˬ. Jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha ngaˬ hui chaw yaˇ teˇ hpaˍ ve g'aˇ nuˇ kuiˬ venˇbaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ hpehꞈ baˬ laˇ sheˍ. G'uiˬsha miˬguiˬ hk'oˆ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ a shaꞈ teꞈ chehˇ sha laˇ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui te ve teˇ ceuˬ le le, ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ nyawˬ haˉ hk'a peu-eˬ awˬ hk'aw lo, a shu yawˇ ve nyi ma a loˍ awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, a shu yawˇ k'ai gaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ceh tiˉ k'ai ve teˇ ceuˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ g'a uˉ peunˍ la tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha nawˬ a loˍ cawˇ ve awˬ hk'aˇ suh a shaꞈ teꞈ leh, G'uiˬsha toˇ tcuh gaˇ ve yaꞈ k'aw htaꞈ ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le hk'a htaˇ kaꞈ to puiˉ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tuˬ awˬ pon, nawˬ ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ ngaˬ hui htaꞈ teˇ pawˆ awˬ g'aˇ k'awꞈ piˇ laˇ taˉ peuˬ ve htaꞈ pa taw, awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ tehꞈ maˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui mvuhˇ haw hk'aw lo nyi chehˇ taˍ ve G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le, ngaˬ hui Laˇ huˍ iˉ kaˆ tuꞈ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve, nehˬ hiˉ nehˬ leh Yangon Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo cawˬ taˍ ve Hkriꞈ yaˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le le, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha nawˬ awˬ bon shinˉ teˇ hpaˍ caˉ leh k'awꞈ naꞈ laˇ sheˍ. Teˇ g'aˇ le le chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ-oˆ. Teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, awˬ to nyi ma co ha awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo, g'a hpuˇ g'a mawˬ daꞈ tuˬ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ htaꞈ kaꞈ tawˇ daꞈ hkanˍ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ lo awˬ g'aˇ nuˇ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ, na ve gawˬ ve htaꞈ g'a hkanˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo htawˇ, nawˬ haꞈ pehnˇ kanˇ paˆ laꞈ sheh chi htawˇ piˇ ve awˬ hk'aw lo, teˇ g'aˇ le le kaꞈ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ hk'a biˇ k'awꞈ cawˬ la leh, chehˇ cawˬ sha ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hk'a dehꞈ k'awꞈ jiˆ k'oꞈ e g'a leh, G'uiˬsha-oˬ, nawˬ awˬ pon shaˉ hkiˆ hkanˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ, bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ uiˍ chehˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ hpehꞈ tcuh laˇ leh, G'uiˬsha-oˬ, hk'a htaˇ kaꞈ nawˬ htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ tcuh piˇ g'a ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ha k'aˉ la tuˬ awˬ pon nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ leh bon lawˬ ve yoˬ. Ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'aw lo, dawˇ sha gawˬ leh ve awˬ bon laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ awˬ bon naꞈ laˇ sheˍ. Nawˬ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ ve nyi ma awˬ hk'aw lo, yehˬ k'a teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo, loˍ chehˇ taˍ ve awˬ bon awˬ shinˉ teˇ hpaˍ htaꞈ htawˇ, G'uiˬsha-oˬ, awˬ yanˇ cawˇ ve awˬ hk'aw lo nawˬ caˇ leh k'awꞈ htehꞈ piˇ lawˇ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ, ngaˬ hui bon lawˬ ve awˬ hk'aw lo dawˇ nawˇ daꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ G'uiˬsha nawˬ na yuˬ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ keu naꞈ ve awˬ bon shinˉ k'awꞈ piˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon, ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, ngaˬ hui bon yaˇ shiˉ yaˇ teˇ g'aˇ le le htawˇ, a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ g'aꞈ ca leh, G'uiˬsha hpehꞈ tcuh piˇ gaˇ ve hk'a shuˍ a shaꞈ teꞈ ve awˬ hk'aw lo to k'ai chehˇ taˍ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ngaˬ hui htaꞈ k'awꞈ hpehꞈ tcuh laˇ tuˬ, hk'a peu-eˬ kaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ shehˍ hpaˇ Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ cuˇ leh, nawˬ ve laꞈ sheh awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Mvuhˇ naw Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˬ.